Goden Dag un moin, ik bün Julia ut Neuhaus. Jo, un ik bün Norbert un ik kumm ut Hemmenwoort. Un hüüt wüllt wi en beten Steckrövenlasagne maken. So, wi bruukt dorto Steckröven, Lasagneblätter, Kees, beten klein Schalotten, beten Porree, beten Botter, Petersilie un en Lorbeerblatt. Un en beten Solt un Peper bruukt wi natürlich ok. Un dat Wichtige is, dat is all regional von hier. Wi hebbt hier de Röven, de sünd hier von Stück bi'n Gärtner. Un wi hebbt hier de gode Vullmilch von de Molkeree Lamstedt. Un de Kees, de is hier von Hoff, wo wi hüüt an Koken sünd. So, nu wüllt wi mal de Steckröven schellen. So, Norbert. Denn schall ik de maken un du maakst dat, ik maak de kleinen Schalotten, de lütten Dinger dor. Jo. Oh, dat is gor nich richtig scharp. Dat mööt wi noch mal even beten. Beten. Oh. So. Un nu mööt wi de Steckrööv in lüttje Schieven snieden. Ne, ik glööv, so'n Zentimeter. Zentimeter, jo. Mal kieken, of ik dat so henkriegen do. Dat geiht so swoor. Dat süht goot ut. Un nu puul ik de Zwiebeln. So. Oder Schalotten, hebbt wi seggt, ne? Dat sünd Schalotten. Aver de sünd bannig groot, ne? Ja, enig. So, villicht bruukt wi denn, oh, kiek mal, dor warrt se lüttjer, dat sünd twee. So. Genau. Hier hebbt wi Zwillinge. So, guck mal hier. So, Norbert. Hier, den Porree. Oh, den schall ik maken. Jo, denn maak ik den. Jo, goot. Denn kiek ik mal, dat eerste Blatt kann woll weg, ne? Jo. Guck. So, dat kummt hier glieks weg. Jo, un nu gifft dat, ik glööv, wi mööt den in Ringe, 2 Zentimeter. Ja, beten, ne? Ja. Jo, ja, Tollstock bruukt wi nich, ne? Nee, wi hebbt en blacken Oog. Ja, so, fangt wi mal hier an op dissen Enn. Nu segg mal an, wat mööt wi denn nu maken dormit? Wi bruukt jetzt en beten Botter. Ja. So, denn dünsten wi allens en beten hier an. Sühst woll, hier hebbt wi de Botter. Oh, ik glööv, dat Stück, dat kann dor bald ganz rin, ne? Woveel bruukt wi dor denn von? Von de Botter? 30 Gramm? 30, jo, 30 Gramm bruukt wi. Wi wüllt man nich so spoorsam, lütt beten Botter, Botter is jümmer goot. Dat doot uns in de 80er goot, hett mien Großmudder immer seggt. Ja. Norbert, jetzt bruukt wi en beten Schalotten. Jo, dat kann ik di geven. Schall ik rin maken? Jo. Danke. Ups, dor will een weglopen. So, nu de Steckröven. Jo, rin dor, allens rin. Dat di dat man nich anbrennt hier, du. Nee. So, wat is denn de nächste Schritt? Wat mööt wi denn maken? Wi bruukt denn so'n beten Water. 500 Millimeter. So. Zischt eenmal. Un hebbt wi noch so'n klein Lorbeerblatt? Jo. Jo, jo. So, so. So, nu bruukt wi en Deckel un denn lassen wi se en beten snuddeln. So, nu segg mal, wat mööt wi denn nu maken? So, nu mutt dat Gemüüs rut ut den Water. Dröff ik dat dor fischen? Jo. Jo, maak dat man. Dor hebbt wi jetzt de Schuumkelle för, ne? Ja. Tööv mal, ik gah mal en beten deper rin. So. Wo lang hett dat Ganze denn nu kaakt? Ja, ik denk mal so 30. Halve Stünn? 30. Ja, dat is mit de Steckrööv. Rüben, de weern beten groot. Jo. Ja, nu segg mal, wat mööt wi nu maken? Jetzt bruukt wi de kleine Sups. So, beten Mehl. Aha. Woför is dat? So, to'n Andicken. To'n Andicken, jo. So, nimmst en klein Lupp von de Milch to. Melk oder koolt Water? Nee, von de Melk. So'n klein, noch en beten, so, so. Genoog? Nu. So. Deckel drauf. Richtig dicht maken, ne? Jupp. Un denn? Ehr nich schitten. Jetzt kummt de Melk in de Brühe. So, un jetzt noch wat? Un maakst dat Ganze nu hitt, oder? Ja, ja, röhren, röhren, röhren. Un nu en lütten Lupp. Se nich to tau geiht, ja, ne? So. So. Schall de dor ganz rin? Jupp. Dat weer rin. En halven Liter, ne? Halven Liter hebbt wi noch. Un en halven Liter Brühe hest du in hatt, ne? Ja. So. Immer röhren, röhren, röhren. Na, warrt de al dicker? Ja. So, un nu bruukt wi noch en beten Petersilien. Un dorto nehmt wi hier fief so 'ne Stengels. Un dat Beste is hier den lütten Enn, den kniept wi af. Un den Rest, den snibbelt wi nu kaputt. Fein tosamendrücken. Un dat kummt denn noch mit in de Sooß. So, ik glööv, dat langt, ne? So. So. So, Norbert. Man rin hier. Oh, dat is ganz fein maakt hier. So. So. Dat rüükt so fein. Ja. Nu heff ik di hier den Wachs so'n beten afsneden von Kees. Kees, ja. Un nu kannst den afrubbeln. Un dissen Kees hebbt se hier sülvst op'n Hoff, ne? Ja. Hier, von Woltmann. So, un nu bruukt wi man ganz beten Solt. Oh, nich to veel. Nee, dat bruukt wi en beten, bruukt wi dat. Un, Norbert, ja, en beten Peper bruukt wi ok. Musst denn Stopp seggen, ne? So, is goot. Nu mööt wi noch de Form so'n beten infetten, ne? Un dat maakt wi hier so'n beten mit so'n Zewa-Dook. Un denn köönt wi hier in de Botter gahn. Ups, hool de mal 'n beten fast. Na. Jo, oh, dat kriegt wi. Sühst woll. So. Jo. Un denn köönt wi de so'n beten insmeren. So, un nu mööt wi dat Ganze in de Form kriegen. Jo. Ne? So, denn maakt wi eerst en beten Sooß rin. So. Jo, ik glööv, dat langt, ne? So. So, nu kummt en beten Gemüse. So, un dat maakst du nu Schicht för Schicht. Schicht för Schicht. Eerst mal en poor Steckröven un denn. So, denn bruukt wi noch en beten Kees. Oh, von den goden. Von den goden Kees. Oh, dat passt ja jüst mit dree Stück, ne? Jo. So, kiek, nu hebbt wi dat so fein trechtmaakt, ne? So. Wi hebbt hier noch so'n poor Lasagnestangen maakt un dor. De Blätter, ne? Ja, ja. Un dat süht fein ut, ne? Dat süht ganz fein ut. Ik glööv, nu kannst dat in den Backaven. So. Un denn bi 180 Graad. Un en halve Stünn, ne? Mi dücht dat so. Halv Stünn is ganz goot. Ja. So, denn mal rin. Ik glööv, unsre Lasagne, de is nu ok fardig. Jo, dat rüükt ok so fein, ne? Oh, jo. Geiht dat so, Norbert? Ja. Oh, kiek ins an hier, du. Dat is fein. So, nu wüllt wi doch mal wat von op den Teller kriegen. Guck doch mal. Midden in den Teller rin, jo, fein. So. So. Un dat schall dat nu ween. Ne? Goden Appetit.